Mathematics hi chiangin a calculation bawl di ka poimoh. Bawl di gen tak lou, competitive exam khong a i va kihel chiangin a kihel ding bang na mun hi gawm, ahihkeileh put, ahihkeileh a hawm zak chih khong. Addition, subtraction, multiplication, division i chihte kha pil a pilvan ngai. Pilvan kia hun lou in kin taka va hih theih ngai ve. Huaiziakin a bangchibang a gawm ahih chiang a kin thei di chih leh kha, a last a digit tengteng na et chiangin a, 8 plus 2, 2 plus 3 chia pai suk lou din. Huai sang a tu bang na hih diam. Hiai a titi kha in terms of 10. Hiai a nunga omte kha in terms of 10 va suah sawm le chin. Tekhen a din a hiai bang in leu chin. 9 to 1 na gawm chiang a 10, 7 to 3 na gawm chiang a 10, 8 to 2 ahih leh 10. Hiai teng gawm leu chin kha, 38 chiang a hiai 3 va koih di. Huai ban a, hiai a mai a en nawn leu chin. 7 to 2 ahih chiang a 9, huchi leh, hiai to hi leu chin 18 hita. Tua ban a, 4 to 6 ahih chiang a 10, hiai va koih leu chin. Hiai lak teng a toh bangzah hi ding, 8 hi di. Huchi leh, hiai lak teng a gawm suk leu chin, 8 twos are 16, with this, 3. So, 360. Hichia kin taka va hih thei ve. Huaiziakin a gawm peuhmah uh in terms of 10 in koih sawm leu chin. Example khat i mawk lak lai ding a. Hiai bang hi leh, bangchia kin taktaka va gawm thei di chih leh. Hiai tengteng leu chin. 6 to 4 kha 10 hi ve. Hiai toh gawm leu chin bangzah hi di. 19. Huaiziak a hiai 9, 1 va gelh pah di. Maw, hiai second digit a nawn leu chin. 8 to 2 kha bangzah, 10. Hiai teng toh bangzah hi ding, 13. Hiai toh bangzah, 14. 1, 1 in hiai na om lai di. Huchi leh 7 to 3 na gawm chiang a 10. 4, 5, hiai toh 6. Huaiziak a 16. Hichia kin taktaka va gawm thei ve. Huai hi'n chin, addition ahih chiang a kha, a number a kipe zahzah en ding in, in terms of 10 ahihkeileh 10 toh kinaih pinpin in, koih sawm gige leu chin, na gawm dan uh a nuam a nuam di. Maw. Tuna, homework kon pe dia. Hiaite, kin a kin in gawm sawm leu te. Hiai teng answer bangzah hi dia. Chih kha zong khia un la. A video khawl sak un la huai chiangin a copy khia un la. WhatsApp ah khak un a. Tua ban a, B na second digit chauh i pai sak dia. Hiai teng bangzah hi dia. Hiai tegel kha a video khawl sak zen in a copy khia un la, calculate un la, answer kha non muh teitei diu ahi. Multiplication toh kisai, i kihilh nuam pen tak a i lut mai in a, na theih gige di khat uh ka hon hilh dia. 11 toh number na multiply peuhmah chiang ua kha, hiai toh 11 ki multiply bang hita leh. Na theih gige di uh, hiai leh hiai kha kikhek ngeilou di ve. Kikhek ngeilou din chin, 1 plus 2 bangzah hi ding, 3 hi di. 2 plus 3 bangzah hi ding, you'll get 5. And then 3 plus 4 bangzah hi ding, you'll get 7. Hiai zah ve. 1, 3, 5, 7, 4. A chih leh hiai dik na hiai chih prove di. 1, 2, 3, 4 into 11. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Then leu chin 4, 7, 5, 3, 1. Huaiziak a 11 toh na multiply chiang un a. Hichi hiai a trick va zang zel leu te. Hiai kha i a hapna dan a. Ka hon hen lut zual ahi a. Huchi leh, hiai dan trick zang in a, 1, 3, 2, 3. Hiai toh 11 multiply leu chin bangzah hi dia. Hiai leh, homework dan non hi un la. Answer WhatsApp ah khak leu chin. Tuna, number khat veivei kha multiply haksa hi ve. Tekhen a din a 20 minus 17 plus 13. Hichi khong hi chiang a kha multiplication kon chih ringot na a ziak kha hiai multiply dan bangchi hia chih i na ngaihsut diak diu ka deih ziak ahi a. A dik taka gen di leh tu simplification toh i hel tel ahi maw. Hichibang ahi chiang a kha bracket sunga omte kizang masa, en leu chin. Minus 17 plus 13. Hichi ahi chiang a khenkhat khat a buai a buai nei ve ua. Gawm toh paih ahi ngeingei leh a greater sign kila di. Huaiziak a hiai lak teng a a sign va koih pah di. Hilele gawm di maw, ahihkeileh paih di chih pen kha, minus into plus will be, minus into plus will be minus. Huaiziak a hiai tegel na paih di chihna eive. 7 minus 3 will give you 4. Huaiziak a hiai lak teng a minus 4 na va gelh di eive. Hiai hi'n chin, zero multiplied with anything will give you zero. So four twos are eight. Hiai tan a answer khawl kha gige gige om. Hiai minus ahihleh hiai pen toh hiai a sign a kong a bangmah om kei leh plus chihna eive. Amah a. Huaiziak a minus into plus will be minus. Hiai minus va koih khalou a kha na answer uh diklou di. Mark na muh zau leh diklou di. Mark dang kipe theilou hi zomah lai ve. Huaiziak a hichibang pilvan ngai ka sak ziak a kha hou chik a i pat masak ahi. Tun, number leh variable chi diam a a value kitheilou hon kikoih khawm ta leh bangchibang a solve ding hia. Huai pen leh en tou di hia. Himahleh huai en mai in multiplication bangchi bawl di. Number nih bang multiply dek ni ta ve ua. 88 a nom lou zaw zen a, 89 into 7. Hiai kha bangchi bawl di. Seven nine are 63. Seven eight are 56. Hiai toh bangzah di, 62. Hichi a bawl baihsa mai ve maw. Himahleh hichibang a hisap siam lou te ading a kha hichi a gelh thei ve. 89 na chih kha, round it up in terms of tens in gelh lechin, hiai 89 chih kha 80 plus 9 ni ve. Huchi hileh mathematics kha simplification toh multiplication a kinaihna hiai ve. Hiai 89 toh 7 na va multiply di chiang in a, 80 plus 9 hichi in a va multiply lechin answer muh kibang veve di ve. Bangziak ahia chih leh seven into eight are 56, and then you will get zero. Plus seven nine are 63. Hiai tegel va gawm hileh te kha bangzah mu di. Three plus zero will be three, six plus six will be 12, one in hand, and then hiai bang uam na loi chang a five, with this six. Huaiziak a multiplication i chih simplification toh kizoi tuan gige maw. Tun a variable toh en khawm ta lehang. Simplification i chih variable a leh kibawl thei ve, variable toh number a. Huchi hileh, tekhenna ding a simplify kichi henla, 2x 6y plus 3x square bang. Hichi hita leh simplify hon kichi leh bangchi bawl ding. Hiai toh hiai na theih gige di uh. Bracket sunga term bangzah hiam kikoih, term i chih te kha video lui pen na nei te leh plus hiam minus hiam in a khen zak te kha term kichi ve maw. Hiai bracket sunga term om te kha a polam a plus hiam minus hiam in a hal lou, multiplication chauh toh kihal. Hiai bangmah kigelh kei leh multiplication sign om chihna eive. Huai in chin, bracket sunga om te hiai multiplication sign in a thuap ngeingei ahihleh maw, a malam a om ngeingei ahihleh, bangchi di, hiai tegel kha na gawm thei kei uleh hiai pen a neih kop uh ahi chih lat sak ngai ve. Huaiziak a hiai pen kha hiai lak teng a leh om di, hiai lak teng a leh om di. Huai a neih kop uh ahih ziak a kila khia hi chihna i lel eive. Hiai en ni. Simplify 12xy plus 6x square y. Hichi in a na theihsiam ding un gelh ta zenzen leng. 12xy na chih uh bang genna hiam i chih leh, hiai 12 kha bangbang kimultiply thei a leh, two six are 12, two threes are six. Huchi leh 2 into 2 into 3 into x into y chihna eive. Hiai long form. Oh. Huchi leh huai a 6x square y kichi bang genna hiam i chih leh, six ahih chiang a en leu chin six, two threes are six. Huchi leh 2 into 3 into x square ahihleh x nih vei om ahi chihna eive. Into y. A chih leh hiai pen bangchibang a va solve ding na hi ua na chih uleh, hiai toh hiai a long form a toh hiai a long form a pen a kibang a neih te uh koih khe leu chin. Hiai lak teng a two nei tuak uh, huaiziak a hiai two va gelh di. Oh, huaiziak a hiai two hiai nei nawn lou. Hilele hiai three nei tuak uh. Huaiziak a into 3. A chih leh x khat chiat nei tuak lai uh. Huaiziak a into x. Y leh khat chiat nei uh. Huaiziak a hiai into y. Hiai lak teng a a neih khak lou bang om. Two. Huaiziak a a neih khak lou te uh kha two, hiai khit a a sign a om ngai bang ziak. Hiai a teng kila bei ta. Maw, hiai pen a bangbang om lai a leh, hiai lak teng a x. Huaiziak a, hiai x va gelh di. Huchi leh chu, hiai a te a kal a variable toh number toh hi chiang a kha, a kal a multiply sign va koih ngai sese lou ve. Huaiziak a, two threes are six. Hiai tegel x, y. Maw, multiply leh chin x into y will be xy. And then 2 plus x. Hichi a va simplify di ve. Tuna, va check khe ut ta. Va check khe ut ta na hi leh na answer uh dik hia, dik lou hia chih kha na buaipih uh ngai ta ve. Na buaipih uh a ngai chiang a kha, checking na bawl dek uleh, hiai kha 6xy, 2 plus x is equal to, en leu chin. Hiai toh kituak ngai ve. Maw, 12xy plus 6x square y. Huchi hi leh hiai lam a en leu chin. Six into twos are 12. Hiai xy tegel in na zui ngai. Plus six into x will be six. Hiai lak teng a x khat om hia, x toh ki multiply nawn leh nih vei om ta, huaiziak a x square di. Y na multiply pih di neilou, huaiziak a. A chih leh, veilam leh taklam en leu chin, a kikim hia leh. 12xy, 12xy kikim. 6x square y, 6x square y kikim. Huaiziak a simplification hichi dan a va bawl di ve. Maw. A chih leh simplification hichi a bawl di, hita. Bangchi dan in fraction khong a om ta mawkmawk leh la. Maw, fraction a om te khen a dina, hiai lak teng a three bang a om hi leh. Hiai chu easy ve, bang ziak in, hiai kha three fours are 12. Huaiziak a hiai pen toh hiai va cut theilou, a kal a plus om. Himahleh, hiai lak teng a divide sign om mai chiang a hiai pen toh hiai pen va cut thei. Huchi leh na expression kha 4xy plus 6x square y hi di. A chih leh four toh two kha i na lungsim ua hat kei leh. Maw, hichi a va la khe nawn di. Two twos are four. Huaiziak a six pen kha, two threes are six. Hi leh a nei kop uh bang hi di. Two chauh. Maw leh. Hiai two toh three kha a nei kop uh hilou ve. A chih leh en leu chin a first na toh second na, hiai in x bangzah nei, x khat nei, y bangzah nei, y khat nei. Hiai in x bangzah nei, x nih vei nei. Y bangzah nei, khat vei nei. Huchi leh x khat tuak la khawm thei uh chihna. Y khat tuak la khawm thei uh chihna. Hiai lak teng a bang va lai, hiai na lak khak louh two om lai. Huaiziak a, hiai pen bracket sung a, a kal a bang om, plus. Hiai na lak khak louh pen bang, three. Hiai lak teng a x om. Huaiziak a, three of x. Hiai kha na answer uh hi di. Tuna va check dek leu chin. 2xy, two plus 3x is equal to, ano leh, two into twos are four. Hiai tegel in a ki multiply pih di neilou, huaiziak a xy a va hih top ngai. Plus, two into threes are six, a number tegel multiply masa di, x leh x a ki multiply leh x square. Y in a ki multiply pih di neilou, huaiziak a hichi a va gelh di. A chih leh, hiai na answer mu toh hiai kibang hia leh. Leu chin. Kibang hi ve. Huchi leh na answer uh dik chihna ve. A theisiam ta diu maw. Huai chiang in a chituam deuh khat i en lai ding a. Te khen a dina hiai lak teng a xy. Hiai a five chih ni. Hiai tegel a number common neilou. Hiai lak teng a four om. Hiai lak teng a three om bang hita leh. Hichi hi chiang a kha bangchi bang a bawl di. Nau tu leh hiai tegel va cancel thei ni ve ua. Huchi a va cancel di uleh, hiai lak teng bang, bangzah pha ta di. Three, one is three, three twos are six. So your equation will become five by four xy plus 2x square y. Hiai hita di ve. A chih leh hiai in denominator nei, a nuai lam a om nei, hiai in neilou ve. Huchi leh hichi bang dinmun a bang kibawl zel a chih leh, a LCM kila zel. Four toh hiai lam a kha one om dan in hisap leu chin. Hi leh four one is four. A chih leh hiai pen, hiai tegel na divide chiang a kha four one is four. En leu chin. Hiai four hi ve. Hiai a pen a divide ngai ve four. Four one is four. Huchi leh hiai toh, a tung a pen va multiply leu chin. One into anything multiplied will give you the number or variable itself. So, hiai lak teng a kha 5xy hi di. Himahleh hiai lak teng a one hi ve, a nuai lam a om one. Hiai lak teng a bang om four. One fours are four. Huaiziak a hiai four in kha, hiai tegel, hiai teng a va multiply ngai ve. Four twos are eight. Huaiziak a 8x square y. A theisiam maw. Huchi hileh, hiai lak teng ah a common a nei uh bangzah hi ding. Hiai ah x khat om, hiai lak teng ah leh x khat om. Hiai ah y khat om, huai lam ah leh y khat om. Huchi leh five, hiai xy kilakhe khe nei chiang a kha hiai chauh vau ta. Plus, hiai ah en leu chin, x khatvei kilakhe khe nei leh chu eight pen kilakhe nailou chiang a huai om di. Maw, huai chiang a hiai lak teng bang, hiai lak teng ah x khat kilakhe nailou chiang a, hiai ah four pen kha divided by four. Na answer uh kha hiai hi di ve.